Sob manu ke Jisu Krista laga morom salam janai di ase. Bishi din bichi de ami aji video bonai ase. Aji moi kotha kobole tu ami niju kotha mother tongue Chan kotha de kobole ahise. Kile mane koile Nagamese najana aru common language najana ama baba khan para bi hunibole mon ase, eneka kunba para request kura karne aji etu topic loi ani ase. Etu tu next video de Nagamese para bi anibole moi kosis koribo. Ani ko Chan ka ma ka lak ching na pai ba bai. Hopa cha phung kha ma laka cha tening ya lak i ba ganga ka ka lak ching na pai boi. How to be a good father in the family. Father's Day hopa sinsa ni pa ka amsang hopa sinsa veshong ni kai lentong iko basa laka cha phung kha cha ganga ma tening ya lak i ba ganga chiang i lak ching na ko pai boi chamse. Next ma vai la phung kha cha ma saku cha tening ya lak ganga sako i ru tong. Ani vai hopa cha laka cha phung kha ma tening ya lak. Phung kha ma hopa humai na tening sang lak i ba ganga ka. Ya mala pai boi Father's Day program ma bo hopa nu lai tu tai na poi bo hopa eh. Ta tu tai na poi iko ba Father's Day ma vai hopa lem da bin song am pai pa ka nga cha pai ka na poi. Hopa he mai bichiang vai bo ho la ka na em dok poi ko ba ani ko vai hopa lem mai bichiang he mai bichiang chamsa hopa cha tening ya lak i ba ganga ka na poi ke chine Chan ka sing belem kolem Konyak khajak lem ya vai eh. Chingmai lamling le skip he sang jui la palak ching na ko enga iya tamnang. Ko vai rau rau pa Konyak khajak lim bo hopa eh. Konyak kaman he sing belim is lai ranga Chan ka we sing tong. Yao mai ba rau bre gi ching na mai eh palak ching na. Chamse nang lem eh mai eh tat poi le i ba comment sang si vai ganga le hawanga moi man na boi kolem ya we tu enga iya tamnang. Khajak ku view bo hona ta kai ganga ngin ching nang la ka ba he sa pe ya we khajak ko ta mai bang Chan ka ma ka ku si nang ku nga video to o vi ai chamse ganga ma tem lap ta kai ya mai bilim sa rau bare iku ba sa ganga im sang ko wai Chan ka sing ba khajak ko tam cha hawang ka nam ri si ganga le wong pung cha pa nga le tan man si ju ngi chin ne interest sang ba khajak lem ta thu ba ru bilim ma bo ko ti lan na pa na do ya bilim ma chamse sin tam he pe dok le ya bilim ma hawang ka fai fe na lei be ning ba ka li li ta thu pan blem mai ta lak ching na. Paru e te besa nang ku phung kha khajak lem hotam da paru blem da ve nang ku phone ku ta ma to pa lak ching na ko enga Chan ka sing blem te request sang ba hawang na ta ta tam nang. Hopa lem mai be chiang hopa lem ba be chiang ganga ma father's love ganga i ru tong hopa cha kan bu hopa cha kan ba Bible ma khanga wanga tu le iya. Noha hanbang ma Noha yang chang no ku phung kha ta kan hawang eh ti song no poi mo lem no poi nang ju nang ra nang ku phung kha ka ku van le lak ching ne van ling la i kung wang lau tok ta wang lau han pak vit te tu la Noha eh van ling van ling eh tu le ha tuk ju khajak lem hawang ka he ta tu o le he mok i go bis Noha ve hawang sing pu hawang ta kan pu hawang ka tat ba hopa cha ne sang eh Noha eh van ling la pa kai eh hawang ju hoi ya ba chu ta hoku phung kha ka ku van lai pa kolima gang ngan piang ganga vai hopa cha kan bu. Ani pa pa ma Abraham. Abraham sa phung kha ma phung kha ta kan bu. Khachak li li ta kan ba sin sa ba Abraham ya piang. Abraham ma hoku him kon ma ham li yong li ba khachak ta ve ti ling la phung ra la ai la nga le ja ka tu ya. O bai kolima ka tam yang an phung ban na sat ho le cha ma kha nga ban na ga lap le vi chu ta ni cha. Abraham eh wangkang songmok palim hamli bangana to hove khacha kia i to galim cha ka to galim to phong tu tiling ko shortcut me langa iye na la beching na gangalim pai tu la gangalim maku to pamuye man ele ya Isaac ko ba ganga kulim tat peng he khai pu sinsa pu khajak dili to Abraham mi la beching na saholi to ya ba Abraham eh lakana ra Isaac tak pa vo le wangkang songmok palim ta ho tu ling biching nang ho na mano biching nang ho makan ba sinsa ba dai ba ganga sa Abraham sa hopa cha si ma yang chang kan ba fai ba ganga chang ko le ma ngan piang cham ka fai ma Joseph ku hopa Jacob ba Joseph ba lingga le i chu yang chang kha sap yang chang kha yop la bichin Joseph vai Egypt hawan ma governor na sang pa ganga hopa cha kan ba hora ta ganga se kolima ngan piang ganga ko eh puka ta imli poi gave bo ko lulu pa puka ko ba kolima sing tu ya pa sim se ganga Jacob pa hora ta kan ba ganga se kolima sing piang cham obai New Testament me Jisu Krista ku hopa na sang pa Joseph, Joseph pa obai ganga va kolima Matthew chapter 2 chamse verses 13 to 15 ma ngan no pa Herod te Jisu langlak chene nauhan pang ma Herod te ka hoku pe lakana ralme hoya langkule. Egypt te wangjak yipli vantu kha te, Joseph pe hora Jisu chamsa hoku saku Mary lim vanle lak chine Egypt te wangjak kha me yipli vantu kha te gani la atu le lipe. Nga kule me Bible me ngan peng kawai. Joseph pe hora Joseph te, hora Jisu te chamsa Mary te sinsa ba kan ba phong kha cham kan ba hopa cha ku sign. Wangjak keng yipli vantu yang he ile. Hora vanle lak chine ham ba ganga kule me Matthew lai me gang ngan peng. Gayama Bible me sa hopa homai, hopa bot me mak poku te dong. Iku sa ko nga me hoak ani cha ba hopa lem ku ganga chang la apai ba ganga fe best sang tu le Bible me pu kichine. Ani kulim ku khavan me sa hopa cha wai yang chang kan ba hopa cha na sang lak te dong. Hopa cha huku phong kha kaku de, huku saku de kan bu le wai le. Oye woye, ka mai nga le ka ye, bot ba mok kong sa na tai la, na mang fa ele ko ko ipa gangan ta, hopa kan bem sa. Hora cha bot ba mok si wai, hoku saku hemai ba mali si wai, akan ba sinsa ba phong kha ma hopa cha kan ba, khajak cha na sang si wai, gang ying le lak chine gang no bot. Chan kolim, Konyak kolim, aying lai ba hopa cha ta wai, hesing ba saku, chutai hemai ba saku, chamse, chutai homai hetai ba hora le me wai, apa wai imai eyao ma pan no ba. Iku ba chutai tai ba saku cha, chutai tai ba hora le me wai, apa wai, kolim bali su ma ka peng, kolim hemai ba dali su ma ying peng, eyao ma sing no ba. Hopa mai pu le wau le, hemai ba lam dali be, ka tat ba lam dali be, hoku saku ma chutai hoba, khajak ta mikak po, uring po, ho anuman ba ganga te, ying lai eyao ma la pa pa te, hopa kan bu, eyao ma ino ba, kan bu le wai ka ba cha le he ka, kan bu le wai u le, songwin man sai ba, ba sang yo yang he te ba, ganga te kan bu le me ba. Sang si chu to, saku kak pa te heavy sim lak, hora lim kak pa te na kak yang la he lak. Kak si we ta wa him ni la li lak, ayo pa him na ni, eyao ma la lak. Te ning i ko mai lak la sang sa, sang si lak ga. Hoku phong kha khajak ta ngam sang, him ju har ra to, vitok tim vitok. Gayao ma la pa pa te, hopa kan bu, eyao ma i barong no boy. Khajak li li vin no upai pa to, tawon me ablem, ho jai na. Ching ha ma khang ka blem to. Ra ku, ling ku, chamse sang si, sing bu, kak pa lak pa to. Ganga da hopa cha kan bu, eyao ma i no boy. Hopa cha kan bu le wai. Tem le hemai ba ta jak pem sang poi. Kule me enga cha singa bo ho te tong iku be limited time sang ba chine khoi ngai dam poi. O ba Luke chapter 15 verse 11 to 33 me, 32. Ge bi bi ta vi li chu da. Ba aya ba hora cha lai pai ba chiang. The parable of the lost son. Gang kule ma ngan na poi. Hopa cha ku hora ania bese manau li pa hopa ku tui na hoi ala tu la fo ngam au ri lam ju me kim dang tu la tui nu pe tu la ni cha kha ra na sang li tu la hopa hi me dra cha na sang fa la lai chu ta hopa e hota la pa chiang hopa e hora ta him ma pai dam pa chiang kule ma ga luk khu phung pa na ga kule ma ngan peng pau in ga la ri chik khe sang pa ganga ta hopa ku sin sa la kule ma ga ma ngan peng ganga unconditional love ganga cha te dong hora tam le mai hora hu ku tui na la li to hang rai ra lan piang i ko bese hora yang chang le sama to le lang na mang fa hai ma le hopa hora te yang chang kan ba kule ma ganga pu ka ta piang ganga lep pa kule ma ganga sing pe ge au ma hopa ho mai cha ve hora lim chok ko mu tu le he mai ba lam ju ta ho ta le to ka kam tung tu ho ku ha to kim ching tui na le balan tawai kan li tu hemai ba tu la ko bisa ko ra ve ni cha kha ja homai ne sang no poi la ha wang ta yo pa tan ba hopa cha ganga hi ma ba hora cha cha ko bisa aza pa luk lai si pa ma wa tu ya pa ma hora lai pe no poi cham ja kha ja homai ne sang no poi ge au ning ba hopa cha ne kolim sang la wong pong yang no hai hor ju hora phong kha ka ko van lai lai chi na wang lau ta ngui wang lau tok ta khu tu ngui la wang lau ge au me van ling a tu le hawan ji ba chu te he ba li le no ha sang jak pa kai e ho ku phong kha ka ku van lei pa ganga hopa cha ne kolim sang lak ga sang lak chi ne gang lak yang Abraham ho jing lak pa kai e Abraham, even Abraham te James hovong anyi hole hra lim ma hawang a simpa le jak pe. Hawang simpa jak dok lak pa hopa cha ne kulim sang lak. Hawang san sum hra khak pe ka jing ka pe hopa cha ne sang lak wong po yang. Anyi chan kulim, Konyak kulim, hopa lim, hemai belim me ve le. Le ranga hora lim te putat pa fi pa hoba hoba i ya akan du le gata ku jak. Na ganga kulim him ju hara ba ma hoba gatai ga, song ning win pa ba ma gatai ga. Le za chai nau ba ma vi tok pa vem me ga, vi vang pa vem me ga. Kulim de gel hon ga, gel man ga, gelim te baba ku, gelim te homai nak ling, gengelim sang chu te pong chu te ta vi. E yau ma pa ku song win pa kulim ku chan kulim, kulim Konyak lim ku wang lim hemai ba genge cha te tong hopa lim genge im sang. Hopa homai, hawang sing ba hopa, hopa kan ba vai. Numui ho na man ba hora ho ru te genge hei tu lak wong pong. Numui hemai bisu ba nang ba homai mok ko so. Holim ma ka ba ka si ka ba nak ka so. Holim hemai bisa nang ba hoba nak lei so. E yau ma nu lak wong pong hopa homai cha. Hora te kan ba. Hoju hora te kan ba hopa cha ve gele nu no po. Gele ku si ve. Numui ye o yen le baba ku bisa hoba helai ku si ve genge nang hra ve chin lu ya rong no po. Nang ru nang hra ve ka cha homai na ngai no po. Numui te, numui ha nga ha hai pe te. Jai sam e yau ma la ku la nu le la wong pong. Gela si ve ching mai me ya tu le. Chin lu la ngoi ba sa van me ya no po. E ku bisan. Nang ra ta nang ra ru ku tu ngai si ve. La ka yang o nang ve gela i ku mi. Nang sa ka chak yang o la o bai nang ai. Nang ra ta homai akan poi la hra la poi. Nang ra ve ka chak ho ban sang no poi. Numui fang me mi ya poi la ba kai ho ve da nang ali no po. Ho ve hemai ba lam ju ta ngali no po. O bai le ka chak homai ne im sang to poi. Cham sa ho ve. Ka chak ta sinsa lak hetai ba, ka chak cha na, ka chak hoba na ngai no boi. Ngi chi ne, kulim ma gang sing du ya lak. Cham sa, a father's hope. Na, hopa cha vai, ka chak lim ma, fong kha ka ku e, hora lim bang chang bong rum ba, hopa cha na sang lak tai tong. Anyi kulim, chan kulim, Konyak kulim, hopa lim vai, bong rum lak hetai ba, hopa na ba, hopa sang li tu tai tong. Asa, nok lan lim hopa, pa lan lim chap pai ge yau ma, hora lim ngai ba lim ma, bong rum lak hei sang ba, bun mas hopa lim, bo ho ge yau ma, ngai ba te tong. Ki chi ne, asu ko focus sang ba ve, bo ho kai li ve hopa lim, kulim ku hopa lim en le iya. Gang lim ve u la kai len tong, ho bai ko ho mai ko committee, ko fame ba lim, kulim holan lim ma, yang chang hora lim san su ma, hopa homai cha na sang lak, bong rum lak hopa cha na sang lak chi na kulim ganga. Hopa cha ta ve hora lim yang chang bong rum pa cha ko pu ka cha i nang, lai him cha ma, hopa cha ta yang chang bong rum pa nau ra cha ya piang, ma to e, hawan ji ma vong tai pa ve u le, te meang le khu sin ren chu ta hoi ya si ma vong tai pa ve, apa, ko ku apa la nau cha yau ma lei pi cha. La ko nga ma to tem pe, im sang ga, nang pa im sang ga, ha wang ga, e yau mi pi cha. La ko nga nga nau tem lei piang, o ga lei si ha wang ve ko ku apa ve yang cha tem, e yau ma. Ga nga, nau lim ma yang chang la hopa da bong rum pa tai ga so, gi chi ne, hopa lim kulim ve, nau lim ma bong rum lak, sa ku bong rum lak hopa cha na sang lak wong pong. Hopa cha ta bong rum ma tu ya ko le rang chok pa ma, mu pa ma, hu pa ma, he sang pa lam ju ma ku e yau ma he ya lak wong pong. Pu ka he sang la ko ku fong kha ka ko ma ngai bi chiang cha la i fa nang ko ku nau nau son ju ho e sa ku ra wang la anyi half e yau ma ya ju ta. Hopi ko ku anyi wa yang chang pa wa te ka ching su ta le ta ngai tok ma nga le pu tu sim. Dan pa ku se ham li la kham ku pe nau le mya ko nga nau ta anyi wa te mi peng ching yang ta ta pa ching su ta ngai le lai ko sa wai pak dau nang sak wai pak dau nang i ju ta. Wang lau anyi half nau te mi peng i si wa ko ni cha pa ya ko nga. Nga nga ko ku nau e i beng. Hopi to. Api nang ko ku sa wai pak dau ko pa sa apa holan sak no poi e yau ma. Ko ka chu ti yang chang study lab. Aya. Wang lau anyi nau na ti ko te e yan bong rum si wai. Nau le ma hopa lim te ve bo ho bong rum peng o. Ko yau ma pa na tu le. Yang chang ha wang da bin song po ho ching mai da inga nau ka ye ko te li sin ku peng o. E yau ma. Ko ga nga pa ne ha tu la anyi hopa lim chiang i sui pe topic ve men ve ko ga ngai. Hopa lim ta ve u la nau lim ve yang chang bong rum na. Sa pak dau nang la hopi i ku nga. Pak dau ku mi apa holan sak lak le i ba ga nga ta chu ta. Hopa ta ve u la hora lim ve yang chang bong rum pa. Ya yang la ko ya ma pan po. I si ve anyi kulim Konyak hopa lim. Kulim chan lim hopa lim. Tem pa sa van ma tai tong. Youth cha, nau san cha, nau sa cha, ko e. Sin tam pa wa, hung fe sat ku mi, e yau ma i chu de. Ka chak cha i bere. Kovei ule hepao rube hesa rube imsang. Apa pan tu le kusin tam pao rim te. Hokung vei sat chu te se. Apa vei chok ko tu le. Apa vei chok ko tu anyu kulim ta bai. Ya ning nam ning. Ho tem le he bai be ta mai im chak tong. Nik tik hrui tik vin nyam vin nyam. E yau me la. Kovei sin tam ma khang le. Youth vei sat la tu yau dan tu le sali pui. E yau me i be te tong. Nang ra sing man nang. Hokung vei sat nang bo nang ni nang pan pe se. Nang ge yau me ya kusi vei ya. Immei poi. Sansu ta li lak ching na herok pa ve hopalim kolim chok ko mu ba ka ho che na ba mo ba mo ran ko. Ani ha tok ju ba ba ve ya. A chok ka mu ba ma khang a. Nang ai lengin oyon oyon le ra ko be se. Nang chok ko mu ba ra si ve ya bong pong te iso. Ko Mon town me tem ngan pe chi. Chok ko mu tu ya ba hopa cha ku ra ve. Kam me le ya ko be se. Ho ra ve. Ho ku so ku ve. Hajira ta pau tu hra pangan tong. Laim homai me he pau pangan tong. Igu bisa ho pau homai lem vai. Hajira mo kutu le hora huju aram sam simpu. Laim homai pau pangan tong. Kulim me. Hopa cha tu viang chang bung rum pe ngo. Ho jene government service me ya lem. Nang lem ta vai. Osing, hobang kha me mei, honang hra lim me, government service me ya ba hopa lim ku hora lim yang chang. Ba mo lim government service me he ya pa hra lim sim ta vai nang hra chapai nang ta bong rum pe. Bo ho ota ban pe apa ve service me ya bo ile. Igu bise, nang ku service me ngin noi phong kha me he pai le. A chok pa ta amu ba ta li ye tu le. Ranga ku jai e yau ma. Le ranga fo ka tu hra dau e yau ma ku. Ge yau ma he la lak bong pong. Hawang sing ba hopa cha ne ya lak bong pong. No ha ne hora lim ta huju ta tening kan ge yau ma pa. Phong kha cha me hopa lim ge yau ma ya lak bong pong. Chokumu ba ku hora, kania ku hora na kiva le, nang rave sing ma nai ching, dok ka sang ai ching, nang ku ku me, ge yau me, he sing he man, he dok ka sang, e yau ma. Nang ra tu song tening vin nang, kole me ba lak ve. Vai cha hopa lim me song vin pa ko ta to. Ko yau me nak chok la, ko yau me nang mu la, e yau ma. Sang. Hora cha ta hopa cha vei. Kuning ya la. Chok ko mu be hera li. Kuning la hawang sing ba me ya la. E yau me nu ku nga nang ra vei ka tan na poi. Nang ta vei ga ma bong rum na poi. Ko yau me nak chok la. Ko yau me nang mu la le nang e. Nang ra ta nu ku si vei im tar poi. Nang ta sa bong rum poi. E yau ma. A chok pa amu ba hopa cha e. Ka ching ka ku nga sa. Cha ta su li su ga le sang phong kha ka jak lim su hora lim su. Bong rum poi ho jing im lak poi. Ga la ba ku ma. Hoba homai ka ta van. Po ho le. Pau na poi. Ngi chi ne, hopa cha ve phong kha cha ma bong rum lak cha. Te dong, ngi chi ne, bong rum pa hopa cha ve, tening ya lak lak kulum singa. Bo ho te dong i ko be sa koi nge i tam nang. Ka ve me, number alim me, point alim me, father is the head of the family. Hopa cha ve le phong kha ma khang, e le be te dong. Ho je na kulum Konyak ki tradition, kulum ki wang lam me, la ka cha ve, hopa cha ve, phong kha ma khang ngi le, ota ba te dong. Ota lak ching na ba khang im sang. Hopa cha vei, hoju hora ta phong kha me tening wang lam lam man lak ga nga ta khang le jak pa tai tong. Hoju hora ta tening le kamai tu tu ling man lak. Hoju hora tening hora lim tening education te kulim ki focus ve ga nga le. Ka chak ho me ne tening sang lak. He pu bal le tening sem lak. Ka ka lak ka si ta va him me tening pau to mai tam lak. I pa ga ning pa yang chang pa responsible nali asong pa hine do ya pa te. Het khang la jang no. Kolim ma ganga hising ju lei ranga, hopa lim kolim me. Phong kha me ku yang hopa, ko te i si ko la alai lei le. Phong fai ku ti so ko i ba mi sa mi si fai, hoju hora bong chang ba tam pa, cham za yang chang le. Het i tu le, khang i tu le ranga. Hoju hora ka mai tu tu fa. Hora le me lampai tu tu fa. Hoju lampai tu tu fa. Ele pa ku ol ta. Kolim ku ang le me ining te peng ga nge im sang. Hopa cha wei nang sang ja ka tu la hoju hora te tu man la. Hoju hora te ua ai man la ga nge ta khang le jak peng. Example. Lahim cha me head ma to le headmaster le te dong. Ga head ma to mai ku nga nga lahim po ko mai peng. Nga head ma to mai pe ching na ga lahim mai pu nga lahim mai bu ba. Head ma to mai ga le im fo i ko ba. Lahim mai ga i meaning mai, head ma to mai ko mai pa ga nga lahim chiang i in pa. Hovang ma be staff ma to lim te, yang chang la nu lai man pu, class ga la la ko, duty ga la ling man ai, e la i man pu. Lai nau lim te ga lai, nang ku ma to ta ka ta la ngau pa la lai lam ko la yang chang rule sang man pu, head ma to, po ho ba lai me head ma to lim me le, subject teaching mem ko. Ho vai vang lam nga le lam peng. Rule sang man peng. Ga nga ku lahim me yang chang mai no poi. Matric me top sa ga lim la no poi. Ge yau ma. Ga nga ta lahim mai pu le head ma to lim mai ku nga. Jak pa ga nga ko lim me singa. Ge yau ma. Phongkha cha ma hopa cha head khang. Ga nga mai ku si ga nga phongkha wei. Yang chang mai na poi, ganga phongkha wei, hawang sing ba chong na poi, hawang ku moi man tang na poi, het wei, phongkha cham hopa khang e ba ganga khang mai ku si wei, ganga phongkha me, hawang sing pe, dok ka sang pe, lowang nau mai, sing pu man pa, ganga phongkha ma ngai na poi. Khang i la ota ya pa hopa ku phongkha wei, hosa ne, savan na ki pa ju, hofang pa ju, li na poi. Khang ne he sang la hosa sai na sang li na poi. Giching ne, khang i ko wei le he ota lak wong pong. Khang cha wei, hoju hora te tening la nung na lak, tening la song wen man sai lak, hawang sing ba me chong tam lak ganga, phongkha ma hopa cha khang la wei ganga ta jak pa ga. Ota lak ching na pe, he sang li, hoju hora ta bai nyam nyam, ko wei khang i la la pa ganga te, khang la i be im sang. Go bo hoju hora ta wang lam lam man be, hoju hora ta u ni man be, tu isu man be, pinada ram man be, hopa cha te, phongkha ma khang e la jak pe. Ganga hopa cha wei, cha ta li ma, pu mai nong ma, chingsu ha khau ma, area ma, district level ma, state level ma, khachak homai ne, wei pa homai ne, ganga sang na poi. Hawang khachak kai man pa, konu man pa homai ne, speaker homai ne, ganga sang na poi. Ba ku phongkha ma wang lam lam man pa, ba ku hoju hora sang si sing pa pa, ganga nga topic ko man na poi. Phongkha ma wang lam lam ma rule sang man pa pa, ganga nga hawang konu kung mai na poi. Phongkha ka ku me he mai be chu te he mai be khachak ko, o bai la hawang ka i kung se im mai poi. Ge yau ma. Cham se ganga nu pa ka te, khachak lim me bong um rum poi. Cham se ganga ku ka ata te tu la o le ho jing im lak poi. U khachak homai, o ma hawang sara tai, o hawang sing bo hopa cha na sang. Ganga wang lam lam chu te, ganga vui chu te, ganga hawang konu chu te. Khachak lim yang chang moi man tang na poi. Hawang ku ho chau sara ganga hopa cha nu pa kai pai na poi. Kiching ne, ani ko i ru pa wei nga Father's Day ku topic im sang inga wei. Father's Day ku topic me hopa lim ta loli lak i si lak ganga le i wei ga. I ko be se nga ma ko i pa wei. Hopa cha phongkha ka ku me tening ya lak. Laka cha phongkha ka ku ling wei hopa cha wei tening ya lak. Homai na sang la wong pong. Gala la pa kai kulim ku ru ra wei hawang sing ba me chong lak. Cham se no ha ning le. Huku phongkha ka ku van lei dok pa, hopa cha ne, kulim sang lak wong pong. Abraham cha ning le, ho jing lak pa kai, James, ho phong, ani ho le hra alim me, hawang Abraham te simpa la jak pa ganga chiang. Hawang a kulim ta mai tong, simpa la jak dok lak pa hopa cha ne, kulim sang lak wong pong. O le, hawang ka fe fe na le ya, hopa cha wei tening ya lak i pa ko ka ai bi ta ta tam nang, o bi pa chan ka sing tu te tong, yang chang le pa ba chin yang chang le bin song ngam pai nang, o pang pa pa ru he tai, chan ka sing ku be zu la ka la pa ching mai lam ling le, pa ru be lim ta ku tu le pa na tam ku, e ka e kulim ya wei ta hawang a moi man fa. Thank you.